Nah, apa ni ini, Bay, kita, eh? Kita makan ini, Bay, apa, eh? Jadi, ini makannya nak bersama, Bay, nama semua. Au, di anuka ini tape? Nah. Besambal. Pepes ke cabi, cabi garam. Amun anu saus sebenar. Saus ini lauk ini. Saus. ABC pedas. Saus pedas tu. Ini dinaikkan. Makan ni, lalu dia begawe serimbak, dengar. Amun pai begawe, lum begawe, lum bekelor, lum lemak ni. Nah. Bersama Ibu Yultri. Oke. Yang andai-andai itu. Yang andai-andai itu, andai-andai Ndung Bapang Kebau tu. Ndung Bapang Kebau. Kele, kita ngulang andai-andai lagi, kele. Oke. Nanti sudah ada cerita, tapi belum. Belum diinikan. Belum disusun. Susun. Au. Kele kita susun, nang kele mak ngani. Au. Ading-adingku di Jawa tu ini nak kele. Au.